Lepaskanlah. Oke guys, kembali bersama dengan kami. Albi One Production. Dan sekarang Ea. Meledak. Boom. Skrah. Oke, jadi begini, karena torang minta da bikin apa sekarang, kita pikir kesibukan memang lagi nada. Deng, aduh, apa so? Sudah. Torang mau bikin prank. Prank apa? Iya. Prank telepon, pa torang pe tamang-tamang. Ide bagus. Iya dong. Sapa dulu dong? Jadi bagaimana ini? Bagaimana kalau pa Kak David jo? Coba. Kak Dev. Ih, Dev, udah, sudah berapa kemarin cepat tuh? Kak Dev, Kak Dev, Kak Dev. Kak Dev, bantu, Kak Dev. Tolong, butuh. Sebelum ta telepon, Kak Dev ta minta maaf nih. Ini cuma prank. Dengan links, tolong minta maaf. Please, tolong le minta maaf nih. Minta maaf sebanyak-banyaknya. Ini hanyalah fiktif belaka. Kita masih kalau kayak gitu. Ternyata kalau Esther diangkat, guys. Esther diangkat. Halo, Kak. Kak. Aduh, Kak. Kak Joy. Go, go. Tering Esther ini. Go, go, go. Torang da ba syuting ni pa Wanri. Go. Ngana di mana? Sibuk ngana? Sibuk ngana? Kak Ijo. Enggak juga sih, kayak besok. Ngana boleh kamari? Napa mo baku tolong apa? Mo baku angka pa Romi. Mar kalau misalkan ngana ndak bisa, ndak apa-apa no. Aku anggap ini apa? Mar, jang ndak usah takage, maksudnya biasa jo, maksudnya Romi kan da torang da ba syuting, mar itu no kalau misalkan ngana boleh kamari, kamari kwa. Ya, oke lah, kita semua ke sana. Iyo boleh. Mas tong mandi dulu. Udah. Oh iya, napa torang samo pigi nih, maksudnya da minta bantuan sih. Bilang kalau boleh kok bawa oto, soalnya mau baku angka. Napa kwa kita deng Esther da pi cari oto to? Mar kalau misalkan mo baku angka ka bawa, kurang maksudnya tu kurang orang, napa le Wanri ndak bisa baangka to? Kita bilang ke sana orang mandi dulu, soalnya satu hari tak belum mandi, cek. Oh Tuhai. Iya. Boleh berapa lama dang? Tuh. Soalnya torang so kurus skali kumang ini, Agak lama. Nggak lama. Oh iya. Oh iya. Mar sedikit bacapa nih, soalnya Romi kasiang so entah kiapa da ba pingsan kai kage. Ada oto, ada oto. Oh, oto masih mau cari ini, kita deng Esther mau pi cari. Napa Esther pe handphone yang ini? Oh, oke, bro. Coba dah. Salah aja, Bang. Oh iya, cepat Pak. Dangnya kalau boleh, Kak. Yo, yo, yo. Yaudah. Yang kedua kena. Dia kena, geng. Jadi, aduh, bebas dari kerja. Guys, kita tunggu kedatangannya guys. Dalam beberapa menit saya. Paling ini jam berapa ini? Paling 7.30. Berarti sekitar jam 8 dia semua datang kamari. Terlalu lama guys. Oh, terlalu lama. Parah. Halo Pex. Halo bro. Nenek, Kak. Di mana nih? Ya, Kak. Follow up. Ah, di mana nih? Pak, yo, yo, yo. Kau nih kayak kali ini. Nah, tadi kau dia gua mau pikir so bilang berapa rasa sana enak barang tuh karena belum makan-makan dari tadi. Kau tadi pas di barekam kong dia pas barekam kong dia rubuh kage. Kak Dev, Kak Dev. Nah, dong Eka sini no, dong Eka cuma mau terus mau bagotong di bawah cuma da apa lagi barita ini tuh kong dong Joy da pi cari oto. Halo, halo, halo. Dorang Joy da pi cari oto ini, cuma belum dapa. Ya, mati. Langsung mati. Tak dapat dengar, Kak. Kasih pertolongan pertama dulu. Itu pertolongan pertama. Kasih pertolongan pertama guys. Guys. Pertolongan pertama. Jadi Kak Dev ada, jadi begini. Karena torang so talalu dramatisir bae-bae. Iya, sampe dorang percaya. Dorang so kena torang pe jebakan Batman. Nah, supaya torang mo lebe beking lebe pas depe prank, jadi torang bakalan beking depe situasi lebe beking betul. Jadi kalau misalnya dorang datang kamari, torang bakalan beking seolah-olah memang kita pingsan betul. Oke. Oke. Tapi tunggu, guys. Kameranya disembunyikan. Ya. Oke? Sip. Jadi kameranya angle, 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 angle. Nah, itu buat telepon. Romi, Romi, sini, Romi, sini. Isinya, guys, di luar. Supaya lebih seru, handycam yang torang ada pasang ini, tong bakalan kasih sambunyi, dan ngoni bakalan lia jo apa yang depe terjadi selanjutnya. Jadi butuh-butuh ada kerjasama dari semua yang ada di sini, guys. Oke? Tetap tunggu ya. Tapi telepon ulang, Igo. Sorong, sorong. Eh, pegang siapa? Kamu seperti itu. Tolong. Siapa? Pergi. Ganang, ganang, Rom, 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 Rom. Tolong, kenapa mi agak ibu? Mari jo, mari jo. Kasih gosok, kasih, kasih jo. Tolong. Romi. Eh. Romi. Tolong. Mari, coy. Nah, si Cil. Mari, Bang. Bisa dia, dia mau balik, dia belum makan, susah tuh. Lagi di motor ini, Sir. Tapi sudah oto. Oi, mari jo. So ada oto. Kita ada oto. Tolong. Siapa mau ikut kita? Bukan drama sih, Tuan. Tolong, tolong, siapa mau ikut? Cuma ya Allah, ada. Tolong, oto. Eh, usah minyak di sini. Tolong. Mari jo. Romi. Iya, tuh apa dia? Tolong. Kenapa, oto? Bilang rumah sakit. Nah, ada bawa BPJS dia, siapa mau tahu itu biaya? Ro, Ro, mana kiapa soalnya, Ro? Hei. Ini kok udah baku-baku. Dia sudah makan, sudah tanya dia sudah makan. Dia tadi. Romi. Romi. Coba, coba, coba angkat, Dek. Sama angkat. Sama aku angkat. Bo. Hah? Licin itu jalan. Oh, licin. Licin sekali. Coba, coba angkat. Dia sudah begini, no. Nanti coba satu, satu, satu di kepala. Mana? Tolong. Rom. Igo, nah, di kepala juga, ini kita di kaki. Ah, iya. Igo di kepala. Telepon juga orang Satria. Saya telepon sama. Karena pegang di kepala si Raka nanti. Tolong, mau tuh. Iya, beda ada sakit. Coba tadi dia apa dia? Rom, Rom, rasa sakit mana? Tuh, tuh, tuh. Itu Tri, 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 Tri. Tri. Tolong, Mi. Tri, Tri, kan? Tunggu, di telepon. Eh. Tuh, kita. Siapa, so? Tuh, tanya. Di telepon dulu, pa Katri. Ya, kasih apa jo? Kasih minum air dulu. Serius, mau saya minum bagaimana dia ada kejang-kejang begitu? Tapi dah ada. Udah sakit, no. Siapa? Karo. Bingung kita sepatu, mau gitu. Kak Romi. Udah baik-baik, kok mana bisa? Kayak gua mau dikejar. Pokoknya kok ada ba syuting, nah, tanya-tanya dia kalau so di motor atau belum. Kak Rom, Tuhan. Pucat begitu, aduh. Kipas, kipas, kipas. Tuh, bingung. Dia orang ke sini, coba Igo pe oto, dia. Igo tadi so ba oto. Tuh, masalahnya gua licin. Licin dong tuh, banyak jalan. Orang. Tuh, kong dia so lebih parah, no. Boleh mo angka orang. Coba tanya pa dia. Coba tanya pa Igo. Coba bisa. Coba tanya pa Igo, boleh. Itu semuanya, Rom? Ngana pe oto kok ini masih mau naik, nggak apa-apa. Iya, cuma beda. Cuma dua seat sih, itu di belakang. Tuh kan di belakang. Maksudnya, coba tanya dia rasa bagaimana supaya kita boleh mau akur beda ada. Rasa bagaimana? Mana tadi, Joy? Mana tadi kipas? Coba, coba. Kak Romi. Ngerasa apa so ngana, Rom? Rom. Rom. Kak Romi. Rasa apa? Romi, Romi. Rasa bagaimana? Coba begini, hei. Baru sekarang kumang Kak Romi begini. Dada sakit. Rasa apa ngana? Tuh, ajak bacarita supaya dia tabangun kwa. Romi, Rom, dapa dengar? Rasa apa? Romi. Rasa apa? Telepon jo dia pe papa. Telepon jo dia pe orang tua teh. Jangan, jangan, jangan. Romi. Eh, rasa apa so ngana? Yang sakit di mana? Rasa apa? Eh, bro, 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 eh, bisa bilang sadar dia. Woi. Eh. Eh, eh. Kak Romi. Romi, Romi. Rom, Rom. Rasa apa ngana? Eh, Rom. Eh, rasa bagaimana pe dada? Hei. So bingung kita kok. Hei. Rasa bagaimana ngana pe dada? Dorang belum tasamu lai. Nyanda. Kak Tri belum tasamu. Di motor. Eh, tanta. Rasa apa ngana? Hei. Dapa dengar? Eh, jangan bilang sama sih ya. Eh, jangan, jangan seperti dia. Jangan-jangan siapa itu sudah ada? Kak. Eh, bro. Cuh. Eh. Halo, Dev. Dev. Di mana? Dev, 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 Dev. Kak Romi. Ayo, tunggu, tunggu, tunggu. Video call, video call. Nggak bisa video call ini. Kak Rom. Tunggu deh, tunggu deh. Ih, siapa dong, siapa? Ih, siapa dang? Siapa yang jangan, dia pernah, dia pernah. Dia sampai di Solo. Iyo. Oke. Kak Rom. Mana jam, mana jam, jam, jam? Jam. Jangan dia bakung, bilang tadi. Jam, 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 jam. Kamu lia depe detik. Yo, begini. Ndak, coba video call. Tunggu, ya. Kak Tri. Tuhan. Kak Rom. Iya, kamu Eka? Ih. Ya elah, mana Eka dang? Coba, Kak. Ya, coba, ya. So habis air lo tuh di situ, kang. Hah? Ya. Ini Joseph. Masih ada urusan kata Kak Dev, nanti yang masuk. Tapi itu dong, orang udah sakit gitu. Terus datang ulang lagi. Ya, ya, ya. Weh, mesti setting itu bantal. Tambah bantal juga. Ya, tambah bantal. Tambah bantal, tambah bantal. Kase di bagian pa depe dada ini supaya. Oh, mana pe oto, mana pe pake oto? Nah, terus gua bilang, terus gua bilang mo antar orang saki. Nggak apa-apa, nah, ini. Ya, nggak. Tuh, ngoni bilang bagitu, so bilang bagitu, Pak. Kan kalau dia tak apa-apa pa nga pe oto, ndak masalah. Maksudnya apa? Boleh. Maksudnya dang, ini rupa so parah. Maksudnya bagi di dada. Gua kok minta tolong kok, dia. Nggak masalah. Nggak ada, beda ada. Terus punya. Nggak ada. Mana? Eh, kamu, Bro? Siapa ini? Ih. Hah? Kak. Kak. Rasa bagaimana? Ya, rasa bagaimana? Eh, mana? Fokus di bakat kita dulu. Nah, nah, bisa. Coba, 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 coba. Siapa yang beda? Siapa yang beda? Siksa bernafas. Siksa bernafas. Iya, sih. Eh, angka, angka, angka. Bakuat, kalau Igo. Eh, bakuat, maksudnya? Iya, angka, angka, angka. Coba diri. Se badudu, se badudu, se badudu. Dia rasa apa so ini? Se badudu. Dia cuma pangge-pangge nga pe nama? Se badudu, Go, Go, se badudu, se badudu. Se badudu, se badudu. Se badudu jo, se badudu, se badudu, se badudu. Awas, awas. Eh, sini, sini. Se badudu. Udah nggak sabar aku. Ini, bro. Oke, jadi kali ini target pertama Igo berhasil torang prank. Berhasil. Kau main tong pe jago. Berhasil. Ini dia, ini dia terciduk. Tunggu, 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 sebelum itu, sebelum itu, tunggu, tunggu. Go. Tunggu. Oh, sebelum itu kita mo tanya, bagaimana ngana pe perasaan tadi? Minta maaf skali, kita cuma ada prank banget. Mau maki akang, mau maki akang, mau maki akang. Terus masih ada dua lagi, Kak Tri deng Kak Dev. Coba dengar. Jadi, kalau dorang datang, biasa-biasa aja. Jadi, sebenarnya kita ada satu pertanyaan dengan satu pernyataan. Terus satu pertanyaan itu, sebelum kita sapa? Baru mana? Enjoy, enjoy, enjoy. Karena dia pe moderator. Karena masih. Bagaimana dulu ngana pe Saya, Kak, boleh rasa-rasa. Sebelumnya, boleh? Guys, begini toh. Ini kita minta maaf sekali, karena memang tuh. Pokoknya kali ini berhasil. Berhasil untuk jadi, tahun pertama. Jadi begini. Apa Igo pe perasaan? Igo? Gimana Kak Igo pe perasaan? Pernyataan dulu, kang. Iya, iya. Pernyataan dang begini toh. Lia-lia, Tri, ya. Pertama kan kita ada lia-lia toh. Kita ada kalkulasi dang bahwa nggak mungkin ini betul yang pertama. Mar karena dia suka yang kejang, dong kita pe heran tadi, makanya kita nak langsung niat tolong, kita bertanya-tanya nih, satu dong biking beliau atau nyanda, soalnya dong tadi bilang mau langsung ke rumah sakit, serta kita datang rupa rencana mo kayak gitu, mo marah. Oke. Kenapa, no? Tepuk tangan dulu buat Samuel Krio. Tapi dia so jantungan. Igo, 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 Igo. Igo. Kenapa, Go? Nanti orang balas dendam. Gue minta maaf, gue minta maaf.